Sumarni. Kita slow lagi ya. Iyo. Oke, lagu ini saya persembahkan untuk warga medsos semuanya. Mai acara. Di luar negeri sana, hai Kakak Yati, Kakak Yuyun, Mbak Ati, semuanya, untuk semuanya ya. Mai acara, dadah. Mai acara ariku, ara Ina Cenggu. Peluru Cinta, satu tembang dari saya. Ta mara joge pu komite. Iyo, rapa ma joge pea re. Mantap romo, anae. Gimana, Dae? Mantap romo sia. Oke ya. Iya. Bunda, iyo. Rawa kacaru pu arie. Tangi Asti, Astati, rawa kacaru pu. De rawa ra. Tajam cinta. Tajam cinta kaina. Joge pu nai komedi, gaga joge. Iyo, pena joge pe kau video call sodo. Kau siaran langsung sodo. Iyo ra. Ngara wi'i mu. Oh, iyo, rawa mpa be. Iyo, rawa wea. Oke, masih dalam cek dulu. Iyo. Akhirnya, hai, Gusti. Aura Habib. Oh, bune ai mai. Kurang apakah dirimu padaku, begitu tega kau berbuat dusta. Oke, pelangi. Iyo, weli ja sepatu di rawa kai. Weli ja sepatu ni di rawa kai nomor 41. Iya, Mas Andi, semangat. Amin, amin. Sepatu model, sepatu model apa? Beda nih. Dula nahu foto aku. Ina, ta marai, sura mai no, ulang tahun ana. Iyo, iyo, iyo. Ta be si rasamu, pokoknya sepatu ma gaga labo sarowa di rawa kai. Nomor 41 sepatu, nomor sarowa 30. Salam, men. Salam Kaka Rani. Waalaikumsalam, men. Nah. Nah, nah, nah. Tahu lah. Ina komodo. Orang manusia, ara. La ai. Katada pahu kakana Kaka Rani re kau dou, na katada posia. Ini Kaka Rani mu Ayu. Kaka Rani. Ngapa, ngapa, yuk, kaka re. Di Taiwan kayaknya. Gara poda, ada apa? Apa, ore, kaadeni kamera, kamera. Aka siwe, 30 tamara ma rawa re. Joge kai, motor. Berarti SMS. Abang. Iya. Ore eta ku. Abang. Iya, siwe, wong rumah dunia nanggal pemarah. Lembo ade dou re iyo, Mega, lembo ade romo kan dou. Mega Bima. Lembo ade, iya. Tutu, tutu, iya. Tutu. Kau rawa mina lako. Bune si rawa mina lako re. Mega. Iyo, jue, wati mau dikasuru ana dou ke. Halo semuanya, selamat bergabung abang-abang. Oh, rawa mina siwe, iya ra, nama kau Peter? Ya, iya, iya. Selamat bergabung semuanya. Selamat bergabung semua.